Tsü hako mharhe müta küzü hio nata lizo, tsü khre küsaneko dzülü küpü hi pü uma küne thimo küta, mu ucho ula semo thüza lü zülü puta küta. Süna uthüma pono zülü küpü hio ucho sei pü kütona, mharhe hio lü thaka thisü züho. Oh, tsüzino, thüma humi, zümuro pülü, amunu küsala nan sale, shino, bibu bo mi, thasü ve, uti hap suyo. Thasü de, hadi, munga mai ve, thasü. Java sü, java sü. Oh, thasü ve. Thüma humi bazar zo thasü ve, thasü de. Oh, müza. Dikonu no. Müzik gitti de thüma zo pe bu de. Apo. We. Oh. Ncho ha ko zür khara no na. Ko kuhu kize. Kuhu zülü. Zülü bu da mi se zi zülü küpü so kize ya. Nunu la. I. Kdo thana mole. Ngo uzimi ko pütso ta kha zi ulibi hu akzülü na, mi uzimi ko shi püra ta zülü ulibi hu akzülü na, sina uzimi jo shi shoki ta zülü. Oh. Zülü küpü no, azümi na no, akre thona no, shimo shi ha mo. Utho mu pe ta ri zo. I zümuro pülü, munu küsala no, kümünü pü shotho shoyi shi. Umiu nane küzü, pozu küzü. Shi umu pe küta mi thon, zülü pü ma müsa müzi lhü tüva ta vüsü. Eli, oh. Kümüna pü müza vese. Utho, o pe shopa mi shimsa. Sem de ali. Uzimi kon pudalin. Sida hokha la, uzimi ko shotso da kha, sili utho khule egzili u shodiya. Oh. Di tüce pukuto pora na. Pe, me kriji ko pukuto pa. Me je kwa. Kunu kri ko, zi Bible class ko, si ko zi do mi pa. Te. Oh. Kümünü pü müza vese, ho mo e. Ko thoshi mu pe no zülü puta lizo. Izu hanye küzü to. Umiu nane, patsa zu tsa ne, bi to. Küzü to. U küve tho pü kümüzü pü shotho shoyi shi, shi na. Müsa müzi lhü do ise. Oh, oh. Oh, zu zu cho pü pota mi shili. Pü sibi lü ata osü. Avü tibi pü kha sibi pü hite he pom tsü sü pom lü ata singa ata sü. Zino, puko mi süko. Zümura püle münu va kasa la da lino. Utho mu pe, u sabu vo kutana, tha puko mi süko yo, zülü kasaba to. Tale, de do. Oh, Zino. Iyo ko mi süko na chu jo cho su do. Ko su jo ma su do ma. Jehovah se, Jehovah se, Jehovah se. Hallelujah, kükre küne kümsa po Jehovah, müza, no tha nü ne bahi, kimi müno kuma tina le, bu ko tha zümüro pula müno küsala bu nase, ncho thoche di ta dale no cha kütse kümha, no kümülü, shepa kümütü bo pam tüvare, Jesu nase tijo chozna we. Amen. Jehovah se, Jehovah se, Jehovah se. Pü tsüzi zülü pü kütasa, utho unü unyi thi kütache. Küpüzo. O küpüzo. Mürem tha. Sava kile ya künzak ma. Bi ko küta. Msha kan mü no. Kübü bang tun tisham baran ko tun me. Bang lo. Ni tsa jen tsa mo ha ha na. Bang da shi bang ka shen da. Sa chi küta bang. A ti mü süma. Dide, asü tüy khate sa ta shi. Uzi zi rota, ni ko cha ki ze. Ma, tü da ki, party, tü ni za ta mi. Party buzz we, dara, na. Sibilo, basha. Mo ni, ne pu zoi di mi sa. Mo chi pe lo sa. Chi pe si pi. Ma ko pe na di ku pun sa. Isa. Oh, hello. To, chim sam dan kan cho ta le ke. Oh, oh, hello. Oh, oh, oh. Ta kon party ba to se he do ke shezano di da sa. Si sa mo ye. Ba shi be le ko to je zu lu. Wo ha zin di de shim sa min, ki ha to. Ni, kümüzü ya. Küpa do sa. Küpa do sa. Tüzülü de, tüzülü. Kürho basum ya. Kürho ni, yo ngo da ni. Fo, tüzülü de, tüzülü. Ngo ko kashi bu de mi? Mai. Ngo de mi. Kü na ngo da. Süngi de ya za diye kazi. Oh. Kümüzü ngo bu de mi zana? Zidang ngo da ye. Ko party ba ga shi da. Phone do shi la. Sophie pu do ra. Oh, Sophie pu do. Ai, ta shi mo nge de. Everyone. Hey, go. Ready? Yes. Do, bibi ya mura. Bibi ya ni ko Sophie pu do ra. Hasa do. Oh, ko ko shi. Shi, shi ne. Shi o ni ra de. Shi ku dan zama. Ago ne ye. Müzi hua ko ni mo da shi ye. Ale, shi kübethe opposite nebo sehin, orele ta ki le ba da he. Noko pu po se da no. Se da, se da. Oko to che hun. Zulu ba ko dole ni. Azu zimi ko shi po se so le. Nga ka le. Künyi do. Muna künyi do ta. Na künyi. Anyan le. Na anyan de me. Ako party ba ve ta. Mu zira si ye. Piko bi po do sa. Piko ji po zi po do sa. Po di chu. Po zi, ni do. Ti no ko ji po zi po do. A ki no po zi, no po. Zi mi ku po ku za do. Pu kan se tu ye. Se zo, se zo. Se zo. Pi se se. Tha to kha he. Rikra tam ke küpü kram de. Müzim kon party ba sü upo daha chimi kram ha zü ben ta ne zü kram. Tsüna zü küpü no utho usü se pü de thralı po ve tsü. Ukümünu pü sa müzi da le no sa pü de o. Sa no ti hi bika u jola sa. A ku se a mha. Se, se, se. I ve mo shi pastor shi va. Pastor ne nu zü ngo me mha. Pü ne nu i zü za chi mu su de sa. Pü ne nu pastor ne nu. Halu do, Khrista da. Apo zulu khasü. Halu de. Apo, mi ha de. Ti küta sa karshi va la ko mu. Thüma ne. Zü zü ma de. Wo küzü kürlü shi va. Bu de. Oh. Oko kunu ko karshi sa la ko sa. Baba mehna ti be de shile, ola kümüzhe. Sim ta be, abu kuna küsho shi mo sü ta, shi ipi to shili. Oh. Abu nu ti hi chile ba mo te, shi vele, küsho chapwe, bu kümüzhe püjar küsho de se, zile bu no. Ukümünu pü shüthai shoi shi dali pü ki tsü pü uma hai se mo küta. Ulu kümüzhe mo ukümünu pü küzho vasü na tüzho shüdoi se. Java shoi mo da shi. Küsha sha mo. Hallelujah. Kükre küne tho kümsa tho shüküpü Apo Jehovah. Tha nu ne mütü mühü pü Jesu lü sü küsü. Tha hanu tüpü Khrista hi no se tha. Zülü püvü no sü, nchotho icho ichi dali no sü, shabü no sü küpü yo nipo Jehovah pü tha uma küne semo no sü, utho nü ni thita küta no küjaba pü püre, no pütü tütü je pü shire izi pü po no sü, nse küve tüjo kümsa pü yolo vo, tava kura mugunu thi Jesu no sü tüjo chosda we. Amen. Tsüzino, pü vo pünha pü kümüzhi kütsü süküice, pü tha ukümünu pü hi yipü uzü thi tamo küsü seino, pü ukümünu pü hi yipü uzü thi mu, pü yitho thi mu, ukuhu khrühi vo küta sü thi. Nepo, küthüza küthera zülüpü de, velino, aphimüzhe aküjo vaside, mu tsüsa apo, ncho ishi küdola, no, achi küsü hose, mu apo nase, ni thobo ishi küdola, no, tha i kümüzhe, hibi küsü, zi küsü velino, achi küsü hose naside. Abi. Ba zü de, de ya. De ma. Po, i kümüli mi küsho mu nyele. Apo, vo küsho chele jo püküna ba, ukümüli mi küsho. Yi küdona no, azü vo küsho chele jo püküna ba sü tamora. Oh. Nano, charle uko po vese, nzu po, i po. Uküm thami um tha to. Zülü küpü no uma küne, hi se mota utho. Unü ni shi ta kütsülü. Ukümünu pü sajo khama shi um pü se mo. Sekisena o, ukümünu mü po küjo vasü. Mu ukümüli mi küsho mü nyali zosü. Uko küsho chilü vo. Na küsho shisü, u küsho kümpo na küsho shisü. Shino. Tsüsa i, ukümünu pü mülü. Ukümünu pü chotho sha isha dale. Shino. Ukümüli mi mhüzülü sha. Uko joko moko sha, shino. Ukümüli mpo una küsho shisü münü sohro dali zo. Ukümüli pula uma thoko e uthi sü dose. Oh, nüsi po za nü ya po. Oh. Anu, ukümüli mi, uko shokro mi go na küsho shisü va da mo. Kumtsila la no. Ukümüli, uko shokro mi go na küsho shisü no. Bi münü sohro da. Shi dove se. Oh, na ko mute ba ho, na ko mute ba ho. Ano, ko küzü Jehovah se, shi shi da nu ne no. Küzü Jehovah se ba. Jehovah se, Jehovah se, Jehovah se. Tha kükhrü küzümiko vo küta tükolü, hako kümhata hino, nemü petüino, dzümü rüpülü, münu küsala ino. Hiyolü ukümünu pü mhatho küve thisa sükhwe.